Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Lamka khopi sunga tui siang dawn ding hon na pekhia tute agency tuamtuam Lamka om ta, amaute khenkhat houlimpihna nei le i chih ziaka tuni a hiai a ka kianga tu heutupa Mungthian Zalal, a tamzaw in Zalal chi a i theih uh, Pearson a om, Ample Water neitu ahi a. Sorkar in a tui siang dawn ding gina taka hon pe zou lou ahihmanin a, tuni a agency hiai a, private agency tuamtuam te'n a Lamka kho sunga tui siang dawn di hon pia ua, amaute ziakin a kipahhuai mahmah a. Amaute tungtawn a tui siang dawn di nei i hihmanin a, a tunga kipahthu i gen kawmkawm in a, hiai tui siang ana pankhiatu, tui siang dawn ding ana pankhiatu agency te bangchituk a siangthou a chih bang le entute'n muh ngei di'n kigintak ziakin a, amaute toh houlimna tuni a i nei di. Na hun hoihtak non piak theih ziakin a, na tunga kipahthu kon gen ua heutupa. A masapen in a, hiai agency i chi hiam hiai Ample Water kha bangchik hun a non pat ua chih non gen thei diam? 2011 lak vel in a, RO hi nai lou, natural mineral water stream a kipan a direct a lak, Bungmual a unaupa pa Zamdopau in ana patkhiak ahi a. Huai tungtawn a kipan in a, huchia hong ki develop tou in a, hiai tan RO tan hong tung thei ahi. Oh. Ahihleh hiai hun sung in a bang a nang muhdan in a, huai a mineral water na hih lai uh, tua RO a hong kikhek maw, bang a a tui khong a kilamdanna bang a om tuan in na thei hia? Mineral water kha natural taka i lak chiang in a, filter bangmah a ngai lou. A bul a, a mun mahmah a, a filtration i koihte chauh zang a kha kilakhia, a sial a kidawn ahi a. Huai pen ahihleh a mun puah a ngai zel ahihmanin a, a hun sawt a puah lou a i koih leh a hoih lou. Huaiziak a, hiai tua RO pen ahihleh tui khat peuhpeuh ki filter thei ahih ziakin a, a siangthouna lampang a ahihleh RO pen kha siangthou mah. In mineral water pen ahihleh kum khat a li vei bang a mun hah siang a, filter hah siang a huchia ahihleh chu hoih thou. Hilele damtheihna lampang a ahihleh RO mah hoih zaw dan ahi. Oh. Hiai RO non pan nung uh bang a, customer khong ahihkeileh thil tuamtuam te a kibehlap tuan hi na thei a bang nang muhdan bang a? RO, huai lai in a kipat tung lai in a min a tui bang neuchik suang lou a dawn di bang, ana suang chiang ua a tung a a dat hong om, huaite kha a mineral contents te ahih ziakin a, huaite khong theisiam lou, huaiziak a market kha ki la thei lou, market a kizuak hoih thei lou, ban a a packing process leh, hiai lam a deih bang a a kimuh louh ziakin a, natural pen mah bottle a kithun tawm, jar a kithun tawm te kha a siat leh se baih, huaiziak a, hiai RO a kha a marketing lampang a chu kikhe mahmah chih di hi teh. RO ahih chiang in a, mi tengin leh a tamzaw in leh thei ta i hih ziakin a, marketing lampang chu buaihuai lou. Oh. Ahihleh RO te kha suang sou nawn i chi hiam maw, huchiin a, ana hih kha bang om ta leh, a poina om diam? A poina om din ka ngaihtuah kei, huai a, a kihel damdawi khat leh nih om a, huaite kha lauhuai tuan lou, i suang leh leh. Etsakna din a sodium kichi bang, full in a gen vek theih kei a hilele, huai sodium chi khat tel ahihmanin a, huaite bang suang leh, a rong hiam ahihkeileh, a taste hiam hong tuam zek di chih man thu ahi a, damtheihna lam a ahihleh buaihuai lou. Sorkar in a hiai tua na agency khong uh ahihkeileh hiai tua tui siang dawn di toh kisai a maw, bangchituk in a nang muhna dan in a pan a lau hi na thei leh? RO toh kisai in a, tui siang dawn di toh kisai. Sorkar in kha MSME DIC i chih tungtawn in a subsidy tampi piak theih a nei a, loan bang leh lak theih. Amau direct a RO pen provide lou hilele, indirect taka hiai tua manufacturing plant bawl nuam te adin a loan tampi koih khiak sa MSME tungtawn a nei ahi. Oh. Ahihleh nou hiai tua loan i chih te ahihkeileh sorkar apan in a panpihna chih khong na mu kha uh hia? Apply le ki apply kha lou ahih ziakin a, sorkar lam akipan in a panpihna bang ki mu lou. Okay. Tu tan in nasemtu bangzah khong na nei hia, lel a leh? Tu lel in a giat, a field a giat leh office a thum in ka sem ua, a kigawm in 11 in ka sem. Mi 11 khong maw. Hei, bang ahia hiai, tua a jar te ni khat in a, a piakkhiatna chih khong, a tangpi in a, a kaihrual in a bangzah khong customer te lak ah na pe zou diam leh? Kaihrual in a ni khat in a 250 toh 300 kikal khong ahi di, tangpi in a. Siangthouna toh kisai a poimoh mahmah hi a maw. Hiai RO a, tui non lakkhiat uh RO apan a hiai a process hong paikhia in tui siang dawn di hong pawtkhiat ahihleh, hiai tui siang dawn di hong pawtkhiat ua a jar a non thunna khong uh a poimoh mahmah din ka gingta maw. I huaite bangchi na pan na la ua leh hiai kha, i semtute bangchituk in a siangthouna na maintain a? Tu leh tu in a, kikhek dek lellel, upgrade lellel ka hih ziak un a, deih bang in a siangthouna kha ISO, BIS norms dungzui in a a kihih zou kei a. Tun a plant building khong kibawl lellel, kiluah nai lou. Huai zoh chiang a, a filling machine, ahihkeileh jar washing machine chihte leh BIS in standard zuih di a hon piakte kha a tamzaw kizui zou nai lou phot chih di ahi di. Tu Covid in a bang a hon effect ban hi'n na thei, hiai tui piakkhiatna toh kisai khong maw, hiai bang a, hiai Covid, hiai pandemic in a hon sukkhak na dan om hia? Covid-19 toh kisai a kou lam kha hon effect kha lou in ka thei, a ziak ahihleh demand, essential, niteng a essential commodities dan a pai ahih ziak in a, niteng in a, a deih bang, quarantine center bang a deih hong pung beh hilele en duhthusam a kipe thei lou, kipe ngam lou chih di hi'n teh. SOP en leh guidelines bangzah hiam kizui ahih ziak in a, huai SOP kou bawl tawm chi mai ni, government in hon piak ban a kou ka bawl beh uh lak a kha, quarantine center kha piak lou phot di chih kha ka bawl uh ahih ziak in a, huai lou a supply lam pang a, hon effect kha lou ahi. Hiai bottle a kithun maw, 500 ml i chi hiam, 1 liter ml chihte nou na na bawl kha ta uh hia? Huaite kha bawl kha nai lou, a ziak ahihleh huaite adin kha BIS, tun hiai 20 liters te a BIS poimoh thou mahleh, huai 1 liter, half liter te a kha a lou thei lou ahih ziak in a, huaite chu bawl kha nai lou. Maban a tup khong in om hia leh? Maban a tup a chu om hilele, tu tadi a chu a market di lam pang a buaihuai ziak a kha masawn kisawm khol lou dan e. Hiai a machine toh kisai a, i bangchi bang a a pai dan tangpi chihte non lak thei diam? Kon lak thei diam. Hiai a machine pai dan ahihleh, hiai a kha raw water filter nai lou te a kikoih a. Mai, filter nai lou te kha, hiai a pump in a a kipump lut a, hiai kha pre-filter li a om a. Hiai a kha carbon, sand, sediment filter a chi tuamtuam, a number dungzui in a a om a. Huai ban a kha hiai a hong lut ahi a, a detail tak a gen theih chet hi mai, keimah leh en a, mechanic kisam ahih man in a en a detail a va kithei gehgeh khol lou hilele, hiai sung a kha a filter, a filtration a di kha a chi tuamtuam, chi li, chi nga khong. A dandan a om ahi. Hiai a hong lut banah, hiai a 5 micron filtration Big Blue kichi a om a, hiai a kha filter cartridge nih a om a, huaite hon tot zoh chiangin a, hiai a membrane taktak pen, hiai a kha long khat a kha nih a kithuah a, hiai nihte kha 500 liter per hour kha ahi ngal mai a. A tom zaw leh a om thei a, a sau zaw leh a om thei a. Hilele tua kou zat lel ahihleh 500 liter per hour filter theihna di ahi a. Hiaite kha a RO i chih pen, reverse osmosis process taktak pen kha hiai a filter tungtawn a kipan a ahi. Hiai banah chu, hiai hon zoh chiang a chu a tui a siang sa hong pawt. Hiai siang lua in a vuak a do, i dawn a leh distilled water toh hong kinai mahmah ahi ziakin a, huai a TDS a kiti a, a TDS a niam a leh a TDS suksangna di chemical, food grade chemical a om a, huai tungtawn a TDS susangin dawn theih dia hong kibawl khia ahi. Huan nang hiai toh kisai bang a training chih khong na lak khak na om hia? Hiai toh kisai a training ahihleh online course, diploma course khat, huai ka hi a, himahleh huai pen kha mahni kia a kitou delh theihna di tham hi chiah lou hilele, a plant run theihna di khop chu hi veve dan ahi. Oh. Hiai raw water kha koi apan a non lak? Hiai raw water pen ahihleh saklam a, hiai a Vauzang, Mission Compound toh kinai Songpi kho kiang a Vauzang gam a kipan a tui ka lak uh ahi a, direct in a pipe in ka zan suk ua, a tui kha Lanva lui toh kinai hilele tui phul himhim, natural taka spring chih di hinteh. Natural spring te ahi. Hiai a hong ki filter hiai pen kha koi a lut sak? Hiai a hong ki filter khe khin product, RO product pen kha hiai room tuam a a kholna om huai a. Hiai a tua filling process kha huchiin manual takin a kihi a, hiai a RO a finish product pen hiai pipe a kizawlin hiai a, kithun lut ahi. Tuin a sin, a cap te kha lockdown ziakin a van deih bang a kilak theih louh ziakin a hiai a half neck te a kizang a, hiai kha damdawi hat a kipang mai ahi. Damdawi hat a chih chu bangchi dan na? Sodium hypochlorite ahihlouhleh a bawm khuahna di himhim chemical kha BIS standard a om hi'n, huaite zang a kha. Amau maximum permissible hon piak uh kha huai tan a. Huchilou hileh huai a maximum tantan zat ngailou. Khuah siang theih. Hilele tua hiai half, a half ka zat ziak ua kha maximum tan a kha ka hih uh ngai. Oh. Hiai tui siang dawnna toh kisai, ahihkeileh tui siang a poimohna toh kisai a maw, nang muhdan leh hiai tan a Lamka mite tui siang na supply ta na hihna, na muhdan leh hoih na sakdan, tui siang dawn di poimohna khenkhat te tawpna pen din gen thei diam? Tui siang ahihleh i sung in a thei mahmah tui siang leh siang lou. A hun sawt a kha, tomchik sungin kithei kei lele, a hun sawt a kha tui siang lou i dawndawn pen kha i kal hiam ahihkeileh i gilpi a dingin a thil lauhuai pi ahi a, a siang lua chih leh hiai a tua RO te kha bang hiam, a TDS adjust lou hiam, a TDS bawl thak lou a, amah leh amah hong ki filter pen siang lua ahihmanin a huai pen leh lauhuai hong suak zel. Huaiziak a tui siang, i sung a tui tampi i dawn a, huai a mineral content pen i dam theihna dia hoih ahihmanin a, tui siang leh siang lou in kha i sung lam hon sukha mahmah dan ahi. Kipahhuai mahmah e, na hun hoih tak non piak ziakin a. Tua hiai a heutupa Jalal in a hon gen bangin a tui siang dawn poimoh ahihdan i thei a, tui siang mah kuapeuhmah in a dawn dingin a i kingen a, tuni a i program uh hiai tan i hun sak di. Kipak e.